ދީނީ ހޭލުންތެރިކަން ރައްޔިތުންނަށް ގެނެސްދިނުމުގެ ޕްރޮގްރާމްގެ ދަށުން ދީނީ ނަސޭހަތުގެ ބަސްކޮޅެއް އިއްވާދިނުމަށް، އަދި އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ވެސް ލިބިގަންނަމުން ތިޔަ ލޯބިވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުންނަށް، އަޅުގަމެން މިއަދު ކުރަންޖެހޭ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކަށްވާ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދާ ބެހޭ ގޮތުން ކޮންމެސް އެއްޗެއް ބުނެލެވޭތޯ ބަލާނަން. ދުޢާއަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑަށް ހެޔޮބަސް ބުނުމުގެ ތައުފީޤު ދެއްވާ، ތިޔަ އެންމެހާ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުންނަށް ކަނުލާ އަޑުއެހުމުގެ ހެޔޮ ތައުފީޤު ދެއްވުން. އާދެ، މި ދުނިޔެއަކީ ފަނާވެ ނެތި ހިނގާދާނެ ތަނެއް، ދާއިމަށް ދެމިގެންވާ ތަނެއް ނޫން. އެއްވެސް މީހަކަށް މި ދުނިޔޭގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދާއިމަށް ދެމި ހުރުމެއް ލައްވާފައެއް ނެތް. ނަމަވެސް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ދުނިޔެއަށް އަޅުގަމެން ފޮނުއްވާފައިވަނީ އިމްތިޙާނަކަށްޓަކާ. މި ދުނިޔެ މަތީގަ އަޅުގަމެންނަށް އެހެންކަމުން ކަންތައްތަކާ ކުރިމަތިވާނެ. އެ ކަންތައްތަކުން އަޅުގަމެން ސަލާމަތް ވުމަށްޓަކާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަނީ އަޅުގަމެންނަށް ވަރަށް އަގުބޮޑު އަދި ވަރަށް ވަރުގަދަ ހަތިޔާރުތަކެއް ދެއްވާފަ. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަމެން ސައްތައިން ސައްތަ މުސްލިމު ކަމަށް ދަޢުވާ ކުރާ މުސްލިމުން، އަޅުގަމެން އެބަ ޖެހޭ މި ދެ ހަތިޔާރުގައި ހިފަން. ދެންމެ ވަރަށް ގިނަ ވާހަކަތަކެއް ވެސް އަޅުގަމެންނަށް އަޑުއިވިގެން ހިނގައްޖެ. އެ ވާހަކަތަކުގައި އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަ ކުރެވުނު ކަންތައްތަކުގެ ވާހަކަ ވެސް އަޅުގަނޑުގެ މި ވާހަކައިގެ ތެރޭގަ ގެނެސްދެވޭތޯ ބަލާނަން. އަދި އަޅުގަމެންނަށް އޮތީ އެ އިޞްލާޙު ވުމަށްޓަކައި މި ވަރުގަދަ ދެ ހަތިޔާރުގަ ހިފުން. އާދެ، އެ ދެ ހަތިޔާރުގެ ވާހަކަ ދެންމެ އިވިގެންދިޔަ އާޔަތުގައި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަނީ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އެއީ އަޅުގަމެން ސައްތައިން ސައްތަ މުސްލިމް ކަމަށް އަންގާދޭ އެންމެ ވަރުގަދަ ނިޝާން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީކުރައްވާ އަންގަވަނީ، ތިޔަބައިމީހުންނަށް މި ދުނިޔޭގަ ދިމާވާ ދަތި އުނދަގޫތަކުން ސަލާމަތް ވުމަށްޓަކާ، ތިޔަބައިމީހުން ދެކަމަކުން ވާގި ލިބިގަންނާށި. އާދެ، އެއީ ނަމާދާ ކެތްތެރިކަން. ދެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީކުރައްވާ އަންގަވަނީ، އެ ނަމާދަކީ ވަރަށް ބުރަ އެއްޗެކޭ، ބަރު އެއްޗެކޭ، ބިރުވެތިވާ އަޅުންނަށް މެނުވީ. ބިރުވެތިވާ އަޅުންނަށް އެއީ އެއްވެސް ކަމެއް ނޫނޭ، ވަރަށް ލުއިފަސޭހަ ކަމެކޭ. އާދެ، ދެން އެ ބިރުވެތިވާ އަޅުންގެ ސިފަ ބަޔާން ކުރައްވާ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. އެބައިމީހުންނަކީ، އެބައިމީހުން ހައްދަވާ ގެންގުޅުއްވާ އިލާހުގެ ޙަޟްރަތަށް ދާންޖެހޭ ބައެއްކަން ޤަބޫލު ކުރާ ބައެކޭ. އަދި އެބައިމީހުން ޤަބޫލު ކުރޭ، ތިމެންމެން މި ދުނިޔެއިން ނެތި ދިއުމަށްފަހުގަ، ތިމެންމެން ދާންޖެހެނީ ވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތަށްކަން. އާދެ، އެފަދަ މީހުންނަށް އެއީ ވަރަށް ލުއިފަސޭހަ ކަމެކޭ. އާދެ، އެއީ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު. ނިކަން ވިސްނާ ވަޑައިގަންނަވާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީކުރައްވާ އަންގަވަނީ، واستعينوا، اطلبوا العون على مصائب الحياة. ތިޔަބައިމީހުން ދިރިއުޅުމުގަ ދިމާވާ ދަތި އުނދަގޫތަކުން ސަލާމަތް ވުމަށްޓަކާ ވާގި ލިބިގަންނާށި. އަޅުގަމެން ވެސް މިތިބީ ބޮޑު މުޞީބަތެއްގަ ޖެހިފަ. މި މުޞީބަތުން ސަލާމަތް ވުމަށްޓަކައި އަޅުގަމެންނަށް އޮތީ ހަމަ މި ވަސީލަތުގައި އަޅުގަމެން ހިފުން. އާދެ، ފަރުޟު ފަސް ނަމާދަށް އިސްލާމް ދީނުގައި ދެވިފައިވާ މަޤާމް އަޅުގަމެން ބަލާލަމާ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ހުރިހާ އަޅުކަންތަކެއް ފަރުޟު ކުރައްވާފަވަނީ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ބިންމަތީގަ ހުންނަވަނިކޮށް. ނަމަވެސް، މި ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު ފަރުޟު ކުރެއްވީ އެ އަޅުކަންތަކާ މުޅިން ޚިލާފަށް، ރަޙްމަތުގެ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ވަރަށް މަތިވެރި މާތް ޝަރަފެއް ދެއްވުމަށް ފަހުގަ. އާދެ، އެ ޝަރަފަކީ އަޅުގަނޑުމެން މިކިޔާ އިސްރާ މިޢުރާޖުގެ ޝަރަފު. އިސްރާ މިޢުރާޖަކީ ވަރަށް ތާރީޚީ، ވަރަށް އަގުހުރި ޙާދިސާއެއް. މިއަދު މުޅި ދުނިޔެ ޙައިރާންވެފަ ޙާދިސާއެއް. މިއަދުގެ މުއައްރިޚުންނާ ސައިންސްވެރިންނާ އެންމެން ވެސް ޙައިރާންކޮށްލަނިވި ޙާދިސާއެއް. އަދި އިސްރާއަކީ މަސްޖިދުލް ޙަރާމުން ރޭގަނޑެއްގެ ކުޑަކުޑަ ވަގުތުކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޝާމް ކަރައަށް ކުރެއްވި ދަތުރުފުޅަށް ދެވިފަވާ ނަމެއް. މިޢުރާޖަކީ މަސްޖިދުލް އަޤްޞާއިން ހަމަ އެރޭގެ އެ ވަގުތުކޮޅުގެ ތެރޭގަ ހަތް އުޑު ކަޑައްތު ކުރައްވާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތަށް ކުއްތަން ވަޑައިގަންނެވި ޙާދިސާ ދެވިފަވާ ނަމެއް. އާދެ، މި ދެ ޙާދިސާއަކީ ވެސް މިއަދުގެ ސައިންސްވެރިން ޙައިރާންކޮށްލާފައިވާ ޙާދިސާއެއް. އަދި އަޅުގަނޑު އޭގެ ތަފްޞީލަކަށް ދާކަށް ބޭނުމެއް ނޫން. ބޭނުންވަނީ އަޅުގަނޑުމެން މުސްލިމުން އެއިން ޢިބްރަތްތަކެއް ލިބިގެން، އަޅުގަނޑުމެންގެ އުޅުމާ ގުޅުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އިޞްލާޙު ކުރުން. އާދެ، މި މަތިވެރި ޝަރަފް ދެއްވުމަށް ފަހުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވި ހަދިޔާއަކީ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު. އަސްލުގައި ފަރުޟު ކުރެއްވީ 50 ނަމާދު. ނަމަވެސް ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ދެންނެވުމުގެ މައްޗަށް ލުއިކޮށްދެއްވާ ޢަދަދުގެ ގޮތުން ފަސް ނަމާދެއް ހައްދަވާފަ ވަޙީކުރެއްވި، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. ތިމަން ﷲގެ ޙަޟްރަތުގައި ނިޔާކަނޑައެޅި ނިމޭ ކަމަކަށް ބަދަލެއް ނެތޭ. ފަރުޟު ކުރެވުނީ 50 ނަމާދޭ. އޭ މުޙައްމަދުގެފާނޭ، ޢަދަދުގެ ގޮތުން ތިޔައީ ފަސް ނަމާދޭ. ނަމަވެސް ސަވާބާ ދަރުމަ ތިމަން ﷲ ދެއްވާ ހުށީމޭ 50 ނަމާދުގެ. އާދެ، މި މަތިވެރި ޝަރަފް ދެއްވުމަށް ފަހުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި އަޅުކަން ފަރުޟު ކުރައްވާފަވަނީ. އާދެ، މި އަޅުކަން ފަރުޟު ކުރެއްވުމަށް ފަހުގަ، ރަޙްމަތުގެ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ އެކަލޭގެފާނަށް އީމާންވެ ތިބި މީހުންނަށް ލިބުނީ އެހެން ކަހަލަ ބާރެއް، ރޫޙާނީ ބާރެއް. ސަބަބަކީ ނަމާދުގެ ޙަޤީޤަތަށް ބަލާލާއިރު ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، "الصلاة صلة بين العبد وربه." ނަމާދަކީ އަޅާޔާ އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތާ ގުޅުން ބަދަހިކޮށްލާ ގުޅުމަކީ. އެހެންކަމުން، މި ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު ފަރުޟުވުމަށް ފަހުގަ މުއުމިނުންނަށް ލިބިގެން ދިޔައީ އިތުރު ބާރެއް. އެހެންކަމުން ރަޙްމަތުގެ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނަށް ދިމާވާ ކޮންމެ ކަމަކުން ވެސް ސަލާމަތްވެގަތުމަށްޓަކާ އަވަސްވެވަޑައިގަންނަވަނީ ނަމާދަށް ކަމަށް ޞައްޙަ ޙަދީޘުން ސާބިތު. ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "إذا حزبه الأمر ندب إلى الصلاة." ނަމާދަށް އަވަސްވެގަންނަނީ. ސަބަބަކީ ހުރިހާ އާރާ ބާރެއް ދެއްވި ފަރާތާ ގުޅުން ބަދަހިވަނީ. ނަތީޖާއެއް ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރޫޙާނީ ބާރެއް ލިބޭނެ. އަދި އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެ ވޮޑިގަންނަވާ ޢަމަލަކީ ވެސް ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު އޭގެ ވަގުތުގަ އަދާކުރުން. ސުވާލު ދެންނެވުނީ ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަރިހުން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފަހަރު ފަހަރު މަތިން އަޑުއިވޭނެ، ރަސޫލުއްލާހް، އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަންވީ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރަޙްމަތް ލިބޭނެ. ނަތީޖާގެ ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މި އިޞްލާޙީ އެޖެންޑާ ކުރިއަށްދާނެ. އަދި ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަރިހުން ސުވާލު ދެންނެވުނީ، "أي العمل أحب إلى الله؟" އައްލާހަށް އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެ ވޮޑިގަންނަވާ ޢަމަލަކީ ކޮބައިތޯ؟ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "الصلاة على وقتها." ނަމާދު އޭގެ ވަގުތުގަ އަދާކުރުމޭ. ނިކަން ވިސްނާ ވަޑައިގަންނަވާ. ކާއިނާތުގެ މިލްކުވެރި އައްލާހް، އަޅުގަމެން ނެތުމުގެ ތެރެއިން ވުޖޫދަށް ގެންނެވި އައްލާހް، ހުރިހާ ނިޢުމަތްތަކެއް އޭގެ އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތުގަ އަޅުގަމެން ތަނަވަސްކޮށްދެއްވި އައްލާހް، އެ އައްލާހް އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ ޢަމަލަކީ، ރޭކާ ދުވާލު ފަސް ފަހަރު އައްލާހް ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ ހަނދުމަކުރުމަށްޓަކާ ޙަރަކާތްތަކެއް ކޮށްލުން. އެއަށް މި ނަންދެވިފަވަނީ ނަމާދެއް. މި ނަމާދު އޭގެ ވަގުތުގަ އަދާކުރުން، އެ އައްލާހް ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ އަޅުކަން. އައްލާހް އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ. ދެން އެ ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ ޢަމަލު ފުރިހަމަ ކުރާ މީހަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލަންވީ އައްލާހް ދެއްވާނެ ނިޢުމަތްތައް. އާދެ، މި ފަރުޟު ފަސް ނަމާދަށް އަޅުގަނޑުމެން ރައްކާތެރިވެއްޖެ ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދުނިޔޭގެ ލިބޭ ފާއިދާތަކާ، އަދި އަޅުގަނޑުމެން މި ފަރުޟު ފަސް ނަމާދަށް ރައްކާތެރި ނުވެއްޖެ ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭނެ ގެއްލުންތައް އަޅުގަނޑު ބުނުމަށްވުރެ ބޮޑަށް ރަނގަޅުވާނީ ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަގުމާތްވި އިރުޝާދުގެ އަލީގަ އަޅުގަނޑުމެން އެ އަޑު އަހާލުން. އަދި އަޅުގަނޑު މި ގެނެސްދޭ ޙަދީޘަކީ ވަރަށް ދިގު ޙަދީޘެއް، ތަރުތީބުން އައިސްފަވަނީ. ނަމަވެސް، އަލްއިމާމް ނަވަވީ ރަޙްމަތުއްލާހި ޢަލައިހި އަލްއަޒްކާރުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަވޭ. ޝޭޚް ޒަކަރިއްޔާ ރަޙްމަތުއްލާހި ޢަލައިހި، އިންޑިއާގެ އެންމެ ފަހުގެ އެންމެ ބޮޑު މުޙައްދިޘެއް ކަމުގައިވާ ޙަދީޘް ޢިލްމުވެރިޔާ، ތަބްލީޣް ނިޞާބުގައިވެސް މި ޙަދީޘް ބަޔާން ކުރައްވާފަވޭ. ގިނަ ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވަނީ މި ޟަޢީފު ޙަދީޘެކޭ. ނަމަވެސް، ޝޭޚް ޒަކަރިއްޔާ ރަޙްމަތުއްލާހި ޢަލައިހި ވިދާޅުވަނީ މީގަ އައިސްފަވާ ބައިތައް ޞައްޙަ ޙަދީޘުން ސާބިތެއް، އަދި ޤުރްއާނުގެ މޫރިތި އާޔަތަކުން ވެސް އޭގެ ތާއީދުތަކެއް ލިބޭތީވެ، ފަޟާއިލު އަޢުމާލުގަ ބަޔާން ކުރުމަކީ މައްސަލައެއް ނޫނޭ. އެހެންކަމުން އެ ތަފްޞީލާއެކުގަ އަޅުގަނޑު ބައްދަލު ކުރާނަން. އަޅުގަމެން ރަނގަޅަށް އަޑު އަހާލަންވީ އަޅުގަމެންނަށް ލިބޭ ފާއިދާތައް. އާދެ، އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ މިފަދަ އަޅުކަމެއް ފަރުޟު ކުރައްވާފަ، އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ އަޅުކަން ކަމުގަ ލައްވާފަ، އެ ވަގުތުގަ އަދާކުރުން. އެއީ އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ އަޅުކަން ކަމުގަ ލެއްވީ ކީއްވެތޯ؟ އަދި ވަގުތު ކަނޑައެޅިފަވަނީ. އައްލާހު ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." ނަމާދަކީ މުއުމިނުންގެ މައްޗަށް ވަގުތު ކަނޑައެޅިގެން ފަރުޟު ކުރެވިފަވާ ފަރުޟަކީ. އައްލާހު ވަޙީ ކުރައްވަނީ، ދެން ޤައުމެއްގެ ރައީސަކަށް ވެސް އެ ވަގުތު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބަޔާންކޮށް ނުދެވޭނެ، ބަދަލެއް ނުކުރެވޭނެ އެއްވެސް މީހަކަށް. އަދި އެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑު ގެންނާނަން ފަހުން. "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." އައްލާހުގެ ޙަޟްރަތުން ހަތް އުޑު މަތިން ބާވައިލެއްވުނު އިލާހީ ވަޙީގަ މިއޮތީ ވަގުތު ކަނޑައެޅިގެން ފަރުޟު ކުރެވިފަވާ ފަރުޟަކީ. މުއުމިނުންގެ މައްޗަށް. އެވީމާ، އެ ކަނޑައެޅިފަ އޮންނަ ވަގުތުގައި އަދާކުރުން އެ އައްލާހު އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ އަޅުކަމެއް. އަދި އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ ހަނދުމަކުރުމަށްޓަކާ ފަރުޟު ކުރެވިފަވާ އަޅުކަމެއް. އައްލާހު ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "أقم الصلاة لذكري." ތިޔަބައިމީހުން ނަމާދު ޤާއިމް ކުރާށޭ، ތިމެން އައްލާހު ހަނދުމަކުރުމަށްޓަކާ. ދެން ހަމަ އައްލާހު ވަޙީ ކުރައްވަނީ، ހުރިހާ ކަމަކަށްމެ ކުޅަދުންވޮޑިގެންވާ، ކާއިނާތުގެ މިލްކުވެރި އައްލާހު ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "فاذكروني، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون." ތިޔަބައިމީހުން ތިމެން އައްލާހު ހަނދުމަކުރާށޭ. ތިމެން އައްލާހު ތިޔަބައިމީހުން ހަނދުމަކުރައްވާ ހުށީމޭ. ތިޔަބައިމީހުން ތިމެން އައްލާހަށް ޝުކުރުވެރިވާށޭ. ތިޔަބައިމީހުން ތިމެން އައްލާހަށް ކުފުރުވެރި ނުވާށޭ. އައްލާހަށް ޝުކުރުވެރިވުމަކީ އައްލާހު އެ ނިޢުމަތް އިތުރުކޮށްދެއްވާ ކަމެއް. އައްލާހު ނަމާދު ފަރުޟު ކުރައްވާފަވަނީ އައްލާހު ހަނދުމަކުރުމަށްޓަކާ. އެ ވަގުތުގަ އެ އަޅުކަން އަދާކޮށްފިނަމަ އެއާ މެދުގަ އައްލާހު އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަވާ ޢަމަލު. އެ އަދާކުރުމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ފާއިދާއަކީ ކޮބައިތޯ؟ ދުނިޔެ އާޚިރަތުގަ.